Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» адӟытонмы, студиын ужа Валентина Русаева. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. «Чистая вода» чектос улсын Кезын юон вулэсь ӟечлыксэ будэтозы, татын вуазы фтор но бор эсэплэсь унолы тросгес. Пенсилэн страховой люкетэз 8,6 процентлы йылэтэмын, со сярысь кат кутӥзы Кун Думаысь депутатъёс. Ижкарысь 57-тӥ школаын шаермылэсь дано кунмуртсэ Зоя Степноваез буре ваён пул усьтӥзы. Холокостын быремъёслы сӥзьыса, йӧскалык лыдӟиськонниын адӟытон усьтӥськиз, ужрадъёс нимысьтыз арня улсын ортчо. Коронавирусэн черламъёслэн лыдзы йылэмен элькунысьтымы куинь эмъяськонниосын ватсаса койкаос дасяло. Со сярысь вераз тазалыкез утёнъя элькун министрлэн воштӥсез Марина Петренко. Туннэ ини 100 интыос Можгаысь ёрос эмъяськонниын дасязы, собере 23-тӥ толшорысен коронавирусэн висисьёсты кутыны кутскозы паласькись висёнъёсъя элькун эмъяськонниын. Со нуналысен отын мукет висёнъёсын курадӟисьёсты кутэмысь дугдозы, нош вордӥськонэ 40 интыос усьтӥськозы покчиослы нылпи элькун больницаын. Марина Петренколэн верамезъя, омикрон тросгес нылпиос но егитъёс пӧлын вӧлме. Черлам нылпиосты Ижкаре вуттыны чакламын. Вераны кулэ, омикрон коронавируслэн мукет штаммъёсызлэсь вить-куать полы ӝоггес вӧлме, солэн тодметъёсыз ОРВИ-лэн кадь. Поэтому любой насморк, першение в горле, повышение температуры тела, слабость, недомогание — это те симптомы, которые мы не можем исключить в данном случае течение коронавирусной инфекции. Единственное, что пишут, что омикрон не даёт потерю обоняния, что характерно было для предыдущих штаммов коронавирусной инфекции. И при заболевании этим штаммом выраженная слабость и астения. Туннэ элькунамы омикрон штаммен висисьёс пусъемын ини. Удмуртиысь лабораториосын сое шараяны луонлыкъёс ӧвӧл. ПЦР-тестъёсты мукет улосвылъёсы келяло. 400 миллион манетлэсь ятыр уксё вуоз Удмуртие «Чистая вода» федерал чектосъя. Коньдон чакламын Ижкарын, Можгаын, Вотка ёросысь Новый каргуртын но Дэри ёросысь Октябрьский черкогуртын ужъёсты нуыны. «Чистая вода» чектос улсын ик югдур воштӥськыны кулэ Кезын но. Татын уно аръёс ӵоже ини юон вуазы фтор но бор эсэплэсь унолы тросгес, фтор кык поллы, бор вить поллы. Вулэсь ма дуно, да ведь, вутэк быромы, весь мир на воде. Шугъяськонъёс вообще-то вуэн ӧвӧл гинэ, страдать ми ум кариське, потому что ву корка пыре, ву потэ. Куддыръя, кызьы шуоно, тань мон если 20 аръёс улӥсько, куинь пол кынмыны шедьтылӥз ни. Но сюрес, может, сэрен тӥни ми тать асьмеос виноватэсь, проходмес сузяськомы, а сотӥ мынэ водопровод. Машина, да, машина пырак татчозь милям тань пырылэ вал, ворота дорозям ик машина пырылэ вал. Но али ум ни сузяське. Кез каргуртын улӥсь Ангелина Детятьева дораз ву гумыос кыскемын ке но, чай юыны ву котьку но ошмесысь вае. Корка вӧзаз соос кык. Ошмесъёс ик юртто матысь микрорайонын улӥсьёслы но. Отын ӵемгес вутэк уло. Толалтэ гумыос кынмыны шедьто, нош гужем вуж скважинаослы луыса ву ваньмызлы уг тырмы. Кезын соос 20, 12 сюрс адямилы чакламын. Но тросэз 60-тӥ, 70-тӥ аръёсы пыртэмын ни, соин ву тырмыт уг люкаськы. Ми доры ӵемысь лыкто адямиос ву кыскон сярысь, сое ми кыскыны ум быгатӥське, малы ке шуоно, скважинаосын та нуналлы ву тырме али улӥсь адямиослы гинэ. Эшшо одӥг бадӟым ужпум. Кезысь юон вуын СанПиНэн юнматэм эсэплэсь унолы тросгес шараяське фтор но бор. Фтор кык поллы, бор вить поллы мултэс. Та ужпум Кез ёросын вулэн аспӧртэмлыкеныз герӟаськемын. Но со валамон ни, уг вера улӥсьёслы тазалыксэс уродмытӥсь вуэз юыны кулэ шуыса. Анализ, который сегодня вот некачественной воды, это прежде всего проблемы, значит, медики говорят, желудочно-кишечного тракта, значит, и других органов. Ну, понимаем, что ведь человеческий организм состоит 80% из воды, и поэтому все заболевания, прежде всего, это исходят из того, что мы пьём сегодня некачественную воду. Роспотребнадзор 2004-тӥ арысен ини улӥсьёс доры вуись вулэсь ӟечлыксэ юнматэм куронъёс дорозь вуттыны косэ, вань судлэн пуктэтэз но. Мы сделать ничего на существующем оборудовании не можем. Скважины не оборудованы никакими очистными установками. Это скважины 60-х, 70-х годов. Да и последняя скважина вот 97-го года, она тоже не оборудована таким. Стоимость где-то под 50 миллионов на одну скважину. Это цены такие запредельные. Кез ёрос администрациын пусъё, юрттыны быгатоз «Чистая вода» федерал проект гинэ. Со огъя шугъяськонэз, хими суретъёсын но, ву тырмымтэез но ворсаны кулэ. Находим водоисточник, дальнейшее ведём водозабор, который будет соединять все существующие скважины в посёлке Кез, которые у нас сегодня закольцованы, и, соответственно, нам обеспечит вот вторая жизнь, что ли, вот этих скважин, которые мы, по большому счёту, уже ничего не можем сделать, потому что они выработали свои все источники, которые они сегодня подпитываются. Вань ужъёс чакламъя мынӥзы ке, Кезын улӥсьёслэн юртъёсазы 2024-тӥ арын чылкыт, тазалыкез уродмытӥсьтэм ву лыктоз. Борис Петров, Лена Слесарева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Куашкан калэ вуэм коркаосысь «Жильё и городская среда» йӧскалык чектос улсын туэ одӥг но ӝыны сюрс пала адямиосты выль патеръёсы выжтыны чакламын. Озьы огъя 25 сюрс квадрат метр аварийной лыдъяськись улон инты быдтэмын луоз. 18 кар но ёрос муниципал округъёсысь кивалтӥсьёс куашкан калэ вуэм улон интыосты бюджет чотын умой квартираосын воштоно луозы. Нош Сарапулын, Шарканын, озьы ик Эгра, Балезино, Завьял но Глаз ёросъёсын йӧскалык чектосъя выль юртъёс ӝутыны чакламын. Вераны кулэ, 2019-тӥ арысен вуж коркаосысь выльёсаз кык сюрс пала адямиос выжтэмын. Глазкарын, Воткинскын, Ува, Кизнер, Вавож ёросъёсын таӵе ик кулэяськон ӧвӧл ни. МЧС куинь пол пуртэн бышкалтэм Ижкарысь 12 аресъем пияшез чыжы-выжыез опекае басьтӥз. Со сярысь туннэ ивортӥз нылпи омбудсмен Ольга Авдеева. Тодады вайто, учыр толсур шорын вал куинь номеро кар эмъяськонниын. Ачиз пияш та дыре Ижкарысь одӥгаз эм учреждениын. С Сашей работают психологи, то есть это учреждение, где очень сильная служба психологическая, с ним работают психологи, ребёнок обучается на месте в учреждении. То есть все его права вот на эту жизнедеятельность, они соблюдены. Все трое детей, там трое детей, это мальчики все, все трое детей, включая Сашу, переданы под опеку. Папа находится под следствием, он находится под стражей, закрыт он. Вот. Какая будет судьба отца, я думаю, однозначно. Следствилэн эскеронъёсызъя, ӵапак атаез косэм пизэ МЧС пуртэн бышкалтыны. Ольга Авдеева ортчем арлы йылпумъянъёс лэсьтыса огъя лыдпусъёсты шараяз. Мийым нылпиосын герӟаськем 535 уголовной ужъёс ӝутэмын. Пенсилэн страховой люкетэз тямыс но куать процентлы йылоз. Со сярысь кат кутӥзы Кун Думаысь депутатъёс. Озьы будэтэм бере пенсилэн шоро-куспо быдӟалаез ог 19 сюрс котыр луоз. Индексаци пыр Россиысь 31 миллион пала арлыдоос потозы. Выплатаосты тырон понна Пенси фондлы ватсаса 173 миллиард манет пала уксё висъяськоз. Кат та нуналъёсы кутэмын, но кин толшор понна пенси басьтыса вуттӥз ини, соослы ватсэтэз нимаз тырозы. Нош тулыспалысен пенсиез басьтон ог дышем радъя мыноз. Тодады вайто, пенсиез йылтонлы кичӧлтон сётӥз Росси президент Владимир Путин. Туннэ Ижкарысь 57-тӥ школаын шаермылэсь дано кунмуртсэ, Зоя Степноваез буре ваён пул усьтӥзы. Удмуртилэн вылӥ но кун кенешъёсысьтыз депутатлы, сактон огазеяськонлэн кивалтӥсезлы та нуналлы 73 арес тырмысал. Сӥё-дано ужрадэ вуылӥз Светлана Пикулева. Ижкарысь 57-тӥ школа ӝыны ар пала ини Зоя Степновалэсь нимзэ нуллэ. Нош туннэ ӵапак та дышетсконни вылэ сое буре ваён пул усьтӥзы. Угось кун кенешысь депутат но, бадӟым предприятиен кивалтӥсь луыса но, Зоя Ивановна та школаен матысь кусыпъёс возиз. Белоруссиын вордӥськем нылкышно, со быдэсак улон но ужан сюрессэ Удмуртиен герӟаз. 20 арлэсь кема кивалтӥз сактон огазеяськонэн. Удмуртиысь вылӥ кенешлэн берпуметӥ ӧтчамаз но Кун кенешлэн вить ӧтчамъёсаз депутатэ быръиськылӥз. Солэн кичӧлтэмезъя уно выль катъёс кылдӥзы. Соос пӧлын кудӟытӥсь юонъёсын вузкаронэз чурытатонъя законъёс. Воштӥсь законодательствоез, пыриз сыӵе предложениен, ми ӵошен сое потӥмы и ограничить каримы вузаны уйин аракыез. Озьы ик верасал, что туж трос уж нуиз со кышно калыкен. И туннэ сыӵе, шуом, союз, кудӥз кылдытэмын асьме элькунын, союз женщин, со ужа и трос мае умойзэ лэсьтэ. Зоя Степнова улонысь кошкиз 2020-тӥ арын сӥзьыл. Туннэ 57-тӥ школаысь музейын солы сӥзем экспозици но усьтӥськиз. Отын Удмуртилэн дано кунмуртэзлэн пичи дырысьтыз но, ужан вакытысьтыз но уно туспуктэмъёс люкамын. Депутат школа понна уно ӟечсэ лэсьтӥз. Это и открытие первых в городе Ижевске кадетских классов, это развитие системы дополнительного образования, это различные социальные проекты, например, «Битва хоров», очень популярная не только в школе 57, но и среди педагогических коллективов Первомайского района. Это работа с ветеранами Великой Отечественной войны и ветеранами трудового фронта. Это развитие материально-технической базы школы. 57-тӥ школаын ар ӵоже мынозы дано адямиослы сӥзем нимысьтыз пумиськон-кенешонъёс. Соос сярысь тодэ ваёнъёсты утён, пиналъёсты визьнодан-будэтон ужлэн бадӟым люкетэз лыдъяло татын. Светлана Пикулева, Юрий Зелененький, «Иворъёс». Туэ понна нырысетӥез грант вуиз Можга ёросэ. Ёрос лыдӟиськонни Президент фондысь 270 сюрс манет утӥз «Лудӟи шур дурын» нимаськись ӵектоссэ азьланьтыны. Библиотекалэн литература маршрутэз 2018-тӥ арысен ужа. Со удмурт писательлы, можгаослэн улосчизылы Трофим Архиповлы сӥземын. Мылкыд карисьёс кӧня ке гуртъёстӥ ортчо. Маршрут кутске Выль Бия гуртысь писательлы синпелет но вордӥськем юртэзлэн интыез дорысен. Собере вуо Пычас школаысь музее. Бадӟым классъёсысь пиналъёс милемлы возьмато виртуальной экскурсия, кудӥз сӥземын Трофим Архиповлэн улэмезлы но ужамезлы. Озьы ик татын, Пычасын шоръёзо школаын, ми пумиськиськом на Архиповлэн чыжы-выжыосыныз. Соос верало, кыӵеен кылиз Архипов соослэн син азязы, нош люкаськемъёс пӧртэм пумо юанъёс сётыны быгато. Мукетыз гурт — Лудӟи-Шудӟи. Татын улӥсь Надежда Иванова ас вордскем-будэм юртсэ музей кариз. Со лыктэмъёсты Трофим Архипов улэм вакытэ вуттэ. Президент фондысь утэм уксёлы куинь пумо ужъёсты радъялозы: писательлэн синпелетэз доры пукон-ӟус но книгаосын канай интыялозы. Собере вордӥськем юртэз ивортон стендъёс интыялозы но «Лудӟи шур дурын» книгазэ выльысь поттозы. «Пушкинской карта» программа ужаны кутскем дырысен Удмурт йӧскалык театрын учкисьёс шӧдскымон йылӥзы. Быдэс классъёсын пиналъёс лыкто классика произведениосъя пуктэм спектакльёсы но выжыкылъёсы, пусъё театрын. Гуртъёс тоже лыкто. Соос ведь туэ туж современноесь ини. Туннэ нуналын маиз туж умой со интернетлэн. Независимо, тон городын улӥськод-а, пичи гуртын-а, кыӵе ке но нюлэс пушкын-а, тынад интернетед ке вань, тынад сотовой связед ке вань, тон сыӵе ик пыриськиськод улонэ, ваньзэ тодӥськод. Егитъёслэн «Пушкинской картая» лулчеберет учреждениосты быръемзыя Удмурт театр кыкетӥ интыын. Лыдпус талэсь уродгес уз луы туэ но, оско татын, оло, тросгес но, уго картая чаклам уксё но туэсен куинь сюрс манетысь вить сюрсозь йылӥз. Удмуртиын Холокостын курадӟыса быремъёсты буре вайо. Быдэс кунын сямен ужрадъёс нимысьтыз арня улсын ортчо. Туннэ йӧскалык лыдӟиськонниын «Холокост. Нет у страданий срока давности» нимо адӟытон усьтӥськиз. Сое учкыны егитъёс вуылӥзы. Вуоно арняысен экспозици Калыкъёслэн эшъяськон юртазы ужаны кутскоз. Озьы ик Холокостын быремъёсты буре вайонъя арня улсын квестъёс, вебинаръёс радъяськозы, нылпиослы спектакль пуктозы. Та бадӟым висён событие, кудӥз ке луиз, вераны луоз, 20-тӥ столетиен, сомында адями быремын, нацистъёс быдтӥзы сомында адямиез, соин ик милям ужмы, Министерство национальной политикиен, вань эшъёсынымы, коллегаосынымы, чтобы пиналъёс доры, молодёжь доры, пинал будущеос доры мед тодозы та историез. Улосчимы Владислав Лекомцев Калык куспо паралимпий комитетлэн спортлэн тол амалъёсызъя дуннелэн чемпионатаз вить стартъёсын ик вормиз, вить зарни медаль утӥз. Биатлонъя но куасэн бызьылонъя нимаз ӵошатсконъёс Норвегиысь Лиллехаммерын ортчизы. Берпуметӥяз вожвылъяськонын 20-тӥ толшоре Владислав Лекомцев 12 но ӝыны иськемъем биатлонын вормиз, солэсь азьло зарни медаль утӥз 20, 10, куать но 12 но ӝыны иськемъёсты куасэн бызьылонын. Улосчимылэн матысь стартъёсыз луозы Пекинын паралимпий толшудонъёсын 4-тӥысен 13-тӥ южтолэзёзь. Та вал берпуметӥез ивортонмы. Ӟеч луэ, выльысь пумиськытозь.